Буряадууднай өөрыгөө буряад гэжэ хэлүүлхые эшэхэеэ болижо, омогорхожо эхилдэг болобо. Буряад хэлэн дээрэ хөөрэлдэжэ байхада, буряадаар дуугархада, буряад хубсаһа хунар оёходо, зэмсэгүүдые барихада хүндэтэй болобо. Тиихэдэ буряад тату гэжэ баһал нэгэ зүйл бии болобо. Хэр мүнөөнэй залуушуул тиимэ хэрэгтэ бэлэн байнаб, энээн тухай манай зугаа. Хүн гээшэмнай ехэл онсо илгаатай байха дуратай, бусадһаа илгаруулхаяа оролдодог. Тиихэдэ нэгэ иимэ хэрэг тату гээшэ болоно. Би хадаа 10 жэлэй саана иимэрхүү нэгэ зураг бүтээһэн байнаб, харин мүнөө хадаа буряад маягтай татунууд ехэл олондо һонирхолтой боложо байна. Энээн тухай манай нүхэд. Буряадта энэ үүсхэл һаял эхилжэ байна. Тату хэдэг зон бишыхан, харин буряад-монгол маягтайгаар хэхэ зон үсөөн. Чингис Бадмаев хоёр жэлэй саана тату хэжэ эхилээ. Теэд һаяхан лэ хахад жэлэй тэндэ Илья Ивановай Буха ноёной зурагые хэхэ гэхэдэнь, энэ сэдэбээр һонирхобо. Илья хадаа олондо мэдээжэ залуу блогер, хүтэлэгшэ, өөрынгөө түрүүшынхиеэ томо бүтээлээ Буха ноёндо зорюулба. Би гороскопоор Буха. Тиигээд Аха нютагта Буха ноён ехэ юм. Жаахандаа баабаймни хөөрэгшэ һэмнай, что Буха ноён манай угай эзэн. Тиигээд жаахан ехэ болоходо, толгой сообходо, Буха ноён гэжэ эгээл шанга бурхан. Тиигээд би дань почитания. Самая большая проблема в татуировках — это в то, что через года, через время прожитое, многие татуировки уже кажутся, типа: «Ну, что я за имбецил был, набил такой ужас». Вот как там все мои татуировки, которые сейчас есть, помимо новой, они все такие мысли несут. «Ну, что я был за дурак, типа, набил?» Я уверен, что вот с бурятской символикой мне никогда не будет за неё стыдно, за эту татуировку. Потому что я всегда останусь бурятом. Харин лэ буряад зондо ехэнхидээ тату хэхэдэ хүндэшэг, боро арһатай зондо будаг ондоогоор харагдаха, тодо бэшээр. Тиимэһээ һайнаар бодожо зурагаа абаха хэрэгтэй, харюусалгатайгаар бүтээхэ болоно. Буряадаар дуугардаггүйшье һаа, буряад сэдьхэлтэй байха хэрэгтэй юм гэжэ Чингис хэлэнэ. Харин тэрэниие һаяхан лэ ойлгобо. Теэд лэ нүгөө талаһаа ондоо нютаг гүрэнүүдээр ябадаг, тату хэдэг хүбүүд басагадһаа буряад гэһэн өөрын маяг тухай һурадаг гэжэ Чингис хөөрэнэ. Тиихэдэнь харюусаха, харуулжа үгэхэ юумэн үгы байдаг. У меня особого и не было стремления или вообще даже, скажем, какой-то работы над тем, чтобы именно национальный какой-то колорит внедрять. А вот пришли вот ребята, которые сказали: «Вот мы хотим так, хотим так». И началась работа, которая до сих пор идёт, и я только сейчас, вот уже прошло полгода, только начал разбираться, где буддийская отличается символика, где бурятская, где ещё какая-то. Потому что вот я думаю, рядового человека спросить, где какой бурятская, монгольская или казахская или прочее, он не разберётся вообще. И столкнулся с той ситуацией, что как бы надо разбираться, и чтобы не было путаницы какой-то. То есть это тоже стимул пойти, почитать там? Я очень много материала, да, я Гэсэриаду сейчас почитал её вообще, то есть там ни разу не читал, оказывается, и очень много материала там вообще, то есть идейного какого-то такого, ну, очень много, оказывается, у нас скульпторов, художников, огромное количество, которых я не знал о существовании которых. И поэтому как бы материала много для того, чтобы всё это через себя пропустить и уже проецировать на свои работы, татуировки. Хүршэ Монгол орондо шэбээс гэдэг тату зүйл лэ тон дэлгэрэнги. Монголшуудай олониинь лэ тату хэлгэһэн, теэд лэ өөрын маягтай, заабол Чингис хаан гү, али хас тамга гү оруулдаг. Тэндэ залуушуулшье, ахамад зоншье шэбээстэ ехэл онсо хандалгатай, теэд лэ монгол хүн гэһэн ойлгосоёо татугаар дамжуулгажа, омогорхожо хэнэ юм. Иимэшье аргаар харин буряад арад зоноймнай һүлдэ үргэгдэг лэ гэжэ найдахаар.